ओ भाई, आजकल का छोरा छोरी कैसा हो गया। ओ भाई, ऐसी ऐसी बाता करवा लागी जाओ, लाज ने हरम क्या ही नहीं रही। ने हमारी शादी हुई थी नी, वो हम तो बात ही नहीं करती थी। वो हमारा मम्मी से शर्म आती थी, हमारा बहनी से शर्म आती थी, हमारो भाई आई जातो थो नी, तो ही शर्म आई जाती थी। ओ भाई, घणी लाज हरम थी। ने आजकल का छोरा छोरी काई हुई गया, शादी होय नी ने मोबाइल पे लागी जाए ने, सगाई होय वणी दन से मोबाइल पे लागी जाए, वीडियो कॉलिंग करवा लागी जाए। ओ भाई, जुलम करे ओ भाई। इतने में दूसरी बाई बोलती है, ओ बेन, का वो छेड़ा गांती थी, कती हरम ती रहती, का वो अपनी शादी हुई तो, हैं, कतरी छेड़ा गांती थी रहती। देखा, सास ससुर आई जा, ओ फटाक छेड़ो काड़ लेता, भले घर वाला आई जा, फटाक छेड़ो काड़ लेता। है, ऐसी कैसी हरम थी ने, आजकल तो लाज ने हरम काई ज कोनी है। ओहो, पति ने पत्नी नाची रिया तो खुले मुंडे नाची रिया, छेड़ो ने गेड़ो काई ज कोनी। ओ स्टेज प्रोग्राम हो रहो तो वहीं छेड़ो ज कोनी। ने यहाँ हारे आई लाड़ी तो वहीं छेड़ो ज कोनी, अतरो अतरो छेड़ो। ओ भाई, कई शरम तोड़ी ओ भाई। जुलम वई गयो वो। ने तीसरी फेंका, ओ तो रेवा दे ओ भाई, आजकल को जमानो जैसो है। आजकल की फैशन चाली री। चौथी बाई बोलेगा, क्या कसी फैशन? असी फैशन के लाज हरम ने छोड़ दे। हाँ, नेठो बगर लाज हरम का ज होई जाय कांई? हाँ, मखा भी मांडा वई गया था। हाँ भाई, कसी फैशन या बाठा फैशन। तेल लेवा गई ऐसी फैशन ने। आपणा नी चाहिए सा। हाँ, तमार सगन।